Gaymei ta gaymei tingzin. Gaymei tingzin sa nung the da ni. Okay. Rey tap tapmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kalam thu ai suanmei ramh thay makmei ta, ei kumna, kummei tuang khuang ganv gaymei, laa khang kaganv tiilouna bammei, peyna thuanc ku the. Kumna dawlana i zingbangc tei aniu tuang Baptist Youth Fellowship tuang office khou guangmei ganv khou tei short speech kan tiilou the. Kummei tiki kaganv hei raumei thei layna, ai, kum sa khou tu study sw thuaimei tuang ni mak khe. Kummei tiki chumna, mei khou thaymei tei kumna, salou ni bammei tei kumna, salou rap kamei di the. Kummei tuang khuang ganv gaymei laatowna bammei hei Ravguangc ta thuanc ku chang the. Ei kumna, ganvsaekc thu ta ni e ta bam se kummei tuang khuang ganv hei kumna laatow ngam makna bam tuang de. Kummei tiki, asei, aniu guay thu, kum gay rari gayna, swnu khou tu tinmei tuang bana, kaikhunc khou chunzaekna kummei tuang gaymei bam hei kumna, guang laatowna bam tuang the. Kumna aniu tuang leaders guay ta ni daina thuanc kumei tuang the. Lam thu kummei tuang expedition sa khou ni, or mei the outreach program hei kumna, peyna creative swna masei kaguayna ta kumna zay kariuloumei tuang, kaganv laatowmei twmei peyna, kagaymei tuang e. Ei kumna thuanc thu February hei pa kan the kummei di the. Taw kan thu aniu katuang tuang professional or mei the profession nai tuang thena, katuang katuang taanv bam ni, kum kanei di the, ta thau dat kei kanei the. Kummei ganv khou kummei tuang, gay kanmei tuang ganv hei aniu laatow dat khang very rare. Mei kairam la rui sa the ni, pakpak laatow dat ngam mak khe na. Okay. Ei kumna kaganv ni mak khe sa khang the. Ei kumna ai shorten sw kum the. Kumna ai asei rui salou nimei hei, zauzianlouna, meic gayna, taw smartphone sin bammei guay hei, sin mak nuh makna record sw bammei guay khou thu sin thu mei tiki, taw game plupna bammei kummei guay thu mata khat khang lou keylou khou ni. Kumna ai rui sa nimei asei hei, Technology and the Bibles. Kalam thu sei Baptist Youth Fellowship tuang bizaeng khou rui na ni. Kumna, meic gay nu rui thei, what is technology? Nowadays, we are living under the umbrella of technology. Technology bang khou sin de ni. Technology is around us now. Samna sa pa ganv khou, like this microphone, this smartphone, this sound box, speaker, all these things are technology, we should say, we could say. Mi zaeng rui, technology hei kum tuang the. Technology tuang definition hei kum bo twbi ganv khou, taw larik chammei sin di the, meic gay nu rui thei. Technology means here, ai rui salou nimei, the application of scientific knowledge for practical purpose, especially in industries, na sa e. Mei tuang definition ni ai la ni the. Taw aniu kage naimei tuang ganv khou practical use khang piumei ta twna sa khou da ni. Mi ta de technology. And there is many meaning for technology. Technology khang hei, akhang suang thay hian bammei ni nai kan de. Peyna, katuang definition hei nai na ni. Kummei tiki, ai mi hei piu ni the. Or akhat sa palou de ni e, machinery. Machinery sa di mi guay the. And equipment. All these things are equipment, see. And developed from the application of scientific knowledge. Mei technology guay hei akum khou rui guang na bo de, science khou rui rana pat tuang the, scientific tuang knowledge sin the. Ei kumna asei, ai Bible thu sin mak khe, mi zaeng rui ai Bible khou thu quote sw lak khe. Kummei tiki, scientific hei guang puni e twmei hei, it is already foretold or written in the Bibles. Ravguangc rui foretold swlou tang tuang ni, patna bammei guay hei. Kummei tiki ai, now I cannot give the particular verse or chapter. Chapter tii da ngam mak khe. Hei kumna technology hei akum bo twbi ganv khou, ataw hei, rey nung, khat se larik thay makpui daw sa khou, in olden days, khat se ABC or mei the kummei tuang introduce sw makmei ganv khou, Phungc pat makmei ganv khou, akum bo twbi ganv khou. Tau hei light alphabet sa khou. Mi introduce tuang hina. Tabui tuang purpose khou introduce tuang twbi ganv khou. Mi introduce mi hei to communicate. Aniu communicate sw khang. Sei hei mata khat kakhan zauc khou. If there is no alphabet, or if there is no number, like one, two, three, four, five, ma ge te the, how can we communicate each other? Aniu kumna communicate sw de kakhan zauc ti. Mi kum di bi zang khou rui na, mei phungc patloumei, mi rui A, mi rui B, B A B A tw the, baba, or mi the N A M, nam, E X I S T, exist. Mi tuang latkaeng guay tei duanc kariu pi ganv khou, mei latkaeng tina kum sau so aniu pronounce sw pat khang, mi tw rui na tina kum sau tu, alphabet latkaeng guay tei duanc kariu pi ganv kumna pat tuang ni. Mei the, how the technology begins, mei the. Heikumna tau thu written form khou ni pat the, tabui tabui khou ni pat the. Mei technology kahow reymei kum tuang the, technology samei ni. Tau thu kasiam pat the, aniu rui piu da the. One, two, three, ABC, everything nai the, aniu rui mi guay technology the. Mei kahow reymei tuang ni. Heikumna asei technology sa bammei hei aniu bam the, smartphone sinna bam the, tabui tabui sinna bam the. Heikummei tiki, ai asei rui sa nimei thu, mei tuang technology tuang umbrella bang khou, technology rui gum bammei tuang bang khou, aniu bam khou hei, aniu mi tuang smartphone rui aniu ta piu mak khang sw khou ta blat de ai rui samei thu ni. Mi kummei tuang ganv hei guang pun the twna, it is written in the book of Daniel. Daniel book khou tei ni how e. Na Bible pa bammei sin de tei how pun the. Mei tiki ai tau direct tuang chapter tei sa da ngam mak e. Mei kumna tau thu technology hei, tabui tabui bam khou piu bo twbi ganv khou, we use for worship. Ni, tau samna sa bi ganv khou, guitar, sound system hei guay ni worship sw bi ganv khou piu the. And also, not only this, to spread the gospel. While proclaiming the gospels, tabui sin bo, aniu, tau thu live telecast, live streaming mei hei. Aniu bam khou thu asan mana guang da ne, kummei tiki, mei satellite telecast za hei, meic rammei ganv da thu peyna, aniu daeng khou guang mak khou rui peyna advance bam the. Billy Graham Evangelistic Association tuang khou tei peyna kummei tuang broadcast sw khou bam tuang the. Mei tei technology paan khou rui mansei kaguayna khang tina gospel tei kumna spread sw pat tuang mei gayna khang. Peyna gaymei tuang e mi hei piu chui de piu the. Kummei tiki tau kan hei piu chui mana piu e de the aniu tuang life tina spoil sw puni. Ganv sa piu thay makmei nunc thu tina spoil sw bam the. Kalam thu addictive sw khou tuang. Addictive means rap kha khou zung gutmei ni. Heikummei ta nai gut na, mansei khou kum khou nai nga sw na. Kummei tiki khou dungcna bammei guay thu, we are mature enough today. Aniu thu mature swmei sin di the. Mi zaeng rui aniu ram thayna bam khang nai. Mei sin bi ganv khou, Ravguangc hym khang sinmei tei. Kalam thu, mei sin thayna sinmei rui, akumhmei tuang khang gaeng bo twbi ganv khou tau hei YouTube. Peyna mei gay na rui sinna bi the ni hei. YouTube khou hei any kinds of information guang the. Heikumna sin thayna sinmei nunc khang thu katuang pocket khou hei kumna knowledge hei kum guang bam tuang the. Any channel nang rui zauc nimei, any kinds of employments channel tabui tabui peyna. Many, several channels are there. Mi tei nang subscribe swlou bi ganv khou, day by day nang tuang pocket khou, heikumna guang bam tuang the. Mei tuang smartphone sin nu guay ra. Mi subscribe swlou guay tei the, nang khang lesson kathan kathan guang dat tuang the. Asei, samna sa bi ganv khou, example khang sa tuang e, sa kida bang hu cha mak ding e ke. Atuang subscribe swloumei channel guay tei asei ai new video upload sw ku de re the, guang tuang the si. Guang ta the, new video ku da the, mi kumna update sw bam the. Mi ni atu sin thayna sin guay khang thu, mei smartphone hei, peyna helpful sw pun the. Kummei tiki sin thay makmei khang thu, peyna, rana katuang pandi spoil sw e. Kumna tau hei, samna sa bi ganv khou, aniu BA, MA, or ram e the, mei khang sung sam kau ta sam bam machine di the. Kummei di ke, ai rui karianlou ni tuang e. Katiu lou, katiu tuang ram mak khe. Kummei di ke meic gayna ta karian pi tuang the. Mi khou thu, tau niu game play bammei kummei thu, nsa thu sa di king si tuang e di ke mi di thu sa di the. Kalam thu, you are not going to play PUBG in your entire life. Kat na nang tuang pandi khou thu, mi ta nang tuang career swna thu lung ni tuang mak khe. One day or someday, nang married sw pun the, nang kaikhun duan pun the, tabui tabui sw pun the. Kum kei bi ganv khou, nang game play na cham thu, mi tuang game khou tu thu nang sian phi lana thu tu tuang mak khe. Mi zaeng rui, mi kum bammei nai thani mi tei avoid sw khang sw thu, tu pi la re. Ei kummei di ke, khou piu sui na piu mi guay rui thu, kumna ningting zam, zam, zam na ningting puni. Ei kumna, any na khang doubt naimei guay ta nang Google khou than thu. All the answer is here. Kumna nai the. Ku tuang the. Hei kumna khamliangmei khou, shorten sw kan ni khou, tau boring sw the. Asei hei, atuang, mi ganv na thu luai kan the, kummei di ke, meic gayna khou, khamliangmei khou, karianlou nimei ai, meic gayna khou, kai rap khou tei ai, salou nina bam tuang the. Ei kumna kummei tuang mung naina aniu ta karianlou ai di the. Aniu tuang leader sa, mi kum bammei ta pla ram de ke thu. Aniu tuang bam khou, maansei guay rui khatni ra rui kata, taanv ta khang nuhloumei ganv, lungc khou leader phung bammei tei, nang educate sw bam nuh e, nang BA, MA bam nuh e, kummei di ke, nang tuang phwamling khou guangmei ganv khou mi tei nang tuang leaders re twmei, mei thay nina re. Ai nimei ni. Mi zaeng khou rui sei, kaniw tuang guidance bangc khou, kaniw tuang guidance bangc khou tatna bammei hei, I am very happy. Ai peyna respect swna tat bam e. Mi zaeng rui, chakhwang swna, bam ni tuang e, kakhang suang ai hei de. Kakhang suang ai kummei tuang luan khou hei de, twna, nang mi tei rui na boss sw khang ram e. Hei kummei di ke, si bam pu gay pu, si kum gua kum bam pu ni, aniu pi pu la rui sana. Kaniw tuang under khou, kaniw tuang guidance bangc khou kumna tat nina re. Mi tei. Hei kumna thangc tu rui nchamna, ta thau ra khou tu bi ganv khou. Peyna, nang sa thu scatter sw lana ni, tabui sw e. Faithful ni sw sa da nina de. Kalam thu, sw mak bammei pla ram e ke thu. Nang tuang, nang tuang taanv khang appoint swloumei lungc khou tei asei taanv chuina taanv bam the, yes. May God bless you all. Ravguangc rui suaihiamloumei swn diu. Mei kummei di ke, tau sa kummei kumna, nangniw ta mature swmei di the, sa tana lungpuam ni tu ram kheina sa tuang the. Gari hei pang pang thau lana without permission khou tat la guang dat, tat la guang dat. Mei kum nuh e. Mei gayna, mei gayna ta sa tuang e. Asei kummei tuang kaganv gaymei dungc cham rap rapna namna khatna aniu ni khat le khat ta nzianna kalou khou khou gummei asei nganv very good. Samna sa bi ganv khou mi kumna bam tuang the. Hei kumna sw bammei tuang ganv khat tuang rules khou asei kaling sa e tei the. Arammei Baptist Church tuang, Baptist Youth Fellowship tuang bangc khou, mi nunc rui raengloumei bangc khou tat tuang e na. Mi tali talana tat bam nuh tu ram e. Mi zaeng rui asei nang sansi nang na patna, thu tei boulou, ora mi tei meic rammei ta sawlou e tei peyna risk the. Tau niu ta thau nimei ganv khou ra rui, Ravguangc khou dedicate swlouna, kat gulouna, kai tana asei khou safe swna bam tuang ni si. Mi kummei tuang peyna, kei kei kuku nai, mi di kumna kakhat na re. Kummei tei pat re tei khou leader swna tatmei nunc ta peyna puipu rui thu zauc puni, sa puni. Kummei ganv khou nangniw salou ti man ge, kum di ge, kum di ge. Many things will be coming up. Mi zaeng rui, mi kum lak nina the, mathang tu tat de the. Peyna mature swmei nunc ni the nangniw, class 12, BA, bachelor thak khou nangniw bammei sin di the. Hei zaeng rui aniu tuang leaders lat tu piuna tat nina de twmei the. Hei kumna cham taanv, taanv khang, or mi tei game and sports khang tabui tabui swmei ganv khou, kawlou bi ganv khou bam de de. Nang tuang liangga bam khou nang pluk talina nchamna tat nina de. Tiki nang ta swna tat khang swlou bu khou nang tuang duty ra bam khou tatna bammei tei ni, mi tei ni, khat sek maansei guay rui zaucloumei khou, khat sek bu ngai ni. Sei kum bammei pla rammei thu, mathang tu kum riu. Tu tuang the, ai rui salou nimei thu. Aniu tuang leaders lat piuna, khatni khat le khat ta cooperation swna tat nina de. Gay mak se, as gay the, good, you did well. Ni, mi maansei khou nai nina de. Akhat ta, kum sa khou tu, sana defense swlou e the, or ram e the. Sana kai ro ro lou the, aniu khang gay kum ta ni. Mei tuang peyna, nai pui zat nai na. Mi guay khou twna transform sw sw ni na na riu. Aniu khou peyna, ai ni mei ni ding ma ni pu ni kalai kha nai de. Ai thiak ni gay mi pey de nai gay de, kum sin thu. Day by day, aniu change sw guang khou tuang ai rui sa bammei tu ni. Ai kumna change swna lung khou. Kalam thu, tau hei 21st century di the. 20th century ganv tat kan the. Ai kum thena, aniu 20 century, 21st century khou lung pi thei lana, 21st century tuang update sw ku bammei tuang thiak kan aniu ni update sw ni na the, civilize sw ta ni na the tu tuang the. Nai kaganv la gay the. Kummei diki, chulou twna gay nimei tuang naimei lungc khou tei, Ravguangc rui nangniw lungc sw gayna tiiloumei sw kan diu. Kummei diki ai, Ravguangc tuang latkaeng, hak pat lana, cham lana mi tuang khou tei tu swlou ngam mak khe. Kummei diki, sa kei kamei tuang point guay khou tei, laalou nuhmei tuang khou tei na nai ni, laalou na. Piu thau khou, mi gayna. Let's put into practice. Ai ni de, mei ni de, mi kum khou tu tuang the. Nangniw tuang leaders lat ni piu khou. Ai kumna niw tat dat puni, tat dat nimei ganv tat thau chap rap rap na tat khou. Ai kumna ram guayna khou, sakhiu sakhei sa e, mi tei thayna tat khou. Tumei zangmei khou, tabui tabui khou. Tu cham rap rap, tat dat cham rap rap na ni. Ai kumna tat khou. Namna khat na the, niw tuang leaders lat piu. Gay the, mi gayna khou Ravguangc siam gayna tiiloumei sw ni thau tan khou the.